Bix a beele'ex te'ela', bika'ajen in we'es te'ex bix u páajtal a k'uchule'ex tu kúuchil Ecoparque Bacalar. Kin nats'ik te'ex ti' a wile'ex tu'ux yaan te'ela', Ecoparque Bacalar, jump'éel kúuchil jach ki'ichkelem, jach ma' u p'áatal wa ma' a k'uchul a xíimbalte'ex chéen taake'ex Bacalar. U joolil ti' a wokol te' kúuchila'. Wa ka wil áayine', ma' tséentik, ma' báab naats' iknal, ma' machik yéetel ka yanakech náach ti'. Ma'alob k'iin, ma'alob k'iin, waye' kin túuxtik te'ex jump'éel chan ki'ichkelem cha'an waye' tu kaajil Bacalar, le je'ela' bey u yiik'al le ja'o' jach máan jats'uts. Le máax taak u taal u xíimbalto'obe', le chan kúuchila' jach jats'uts ti'al a máansik jump'éel súutukil yéetel ki'imak óolal. Te'elo' u páajtal u yichkíil máake', tene' mu xáantal chéen in t'ubch'intinbáaj. Te'ela' kin we'esik te'ex le u jejeláas este kaambal k'áaxo'ob yaan te' tu súutul le kúuchila'. U jaajile' kin páayt'antike'ex ka nats' abáaj, ka taake'ex a cha'ante'ex, ka taakech yéetel a baatsilo'ob, a láak'o'ob, wa yéetel u páajtal a wéemel xane' ti' u páajtal a wichkíil. Kin we'esik te'ex, ilawile'ex. Jach máan jats'uts. Tin we'esik te'ex yo'osal u poochtal ti'al ka taake'ex a xíimbalte'ex. Waye' u páajtal a xíimbale'exe' yéetel a báabtike'ex le ja'o', ka taake'ex a xíimbalte'ex.